Greet woort krank. Greet woort krank en jóng nao d'r dokter. Wie d'r Greet óngerzoch haw, doe zag d'r: „Liebe Frau, ich brauche Ihren Stuhl.“ Greet jóng nao heem en zag veur Anton, häöre minsch: „Wat meins te, Anton? Veer hant zo'n versjlete stöhl. Ich jon mich bie Klompe Trina inne stöhl liene. Det haet vörrige wäök nuu möbele kräge.“ Greet troog mit d'r stöhl, dän 't sich bie Klompe Trina jelient haw, nao d'r dokter. Dee keek van ziene schrieftiesch op, schod mit d'r kop en zag doe: „Aber ich brauche doch Ihren Stuhl.“ Greet jóng nao heem en zag doe jans entjeisterd veur häöre minsch: „Anton, Anton, stell dich ins vör, d'r dokter, det is zo'n kloke minsch. Dee haet vat jezeet, det det neet minne stöhl. Dan mót ich mörje weer ins trök en dan mót ich mer eine van ós aw versjlete stöhl mitnumme.“ 't Angere daags, wie de Greet mit de stöhl in 't Sprechzimmer bie d'r dokter erinkoom, doe zoot dee hinger d'r schrieftiesch. D'r dokter spróng op en reep jans opjereeg: „Was ist das? Ich bin nicht interessiert an Ihren Möbeln. Ich brauche Ihre Exkremente.“ Greet keek d'r dokter aan en fóng aan te jriene. „Herr Dokter, ich weet doch jar neet, wat det is.“ „Ach so“, zag d'r dokter, „dann will ich es Ihnen noch in Deutsch sagen. Ich brauche Ihre Scheiße. Ich fahre jetzt 3 Wochen in Urlaub. Danach können Sie zurückkommen. Sie wissen dann nun Bescheid.“ Nao 3 wäöke zag de Greet veur Anton: „Hüt zint die 3 wäöke óm. D'r dokter is weer doa. Wat bin ich fruuh, det ich dän versjtónge han. Krichs doe dich mer die twie koffer. En ich krich mich d'r emmer. Wat meins te, of d'r dokter sich freit, wann d'r weer kump?“